La Fundación Caminantes Sin Fronteras te trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que un área clave para la biodiversidad es un lugar especial que protege especies únicas o en peligro? En el territorio Awá contamos con el KBA 28, conocido como Corredor Awacachi, y el KBA 70, que corresponde al territorio étnico Awá y sus alrededores. Son territorios vitales, reconocidos a nivel mundial por su riqueza natural. Son el hogar de especies únicas y en peligro, parte de nuestra herencia cultural. Son un orgullo Awá. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamtu uruza kamtam iza: Pitpara kwirakin su Awaspa pueblo wakin. Pil wat su Awaspakin. Nune pianatkish maza pil wat su Awaspakinne kwirakimi sua puramtuza? Anne kalpamai kara tɨruz kashiamtu. Awa sukinne mɨjmai KBA 28, anne muni chan Awacachi, kara KBA 70, anne su Awaruzpa kai. An suruzne katsaruz munnamati, pil wan kwazpai. Chikish ka munnamat, mamaz anne yal mai sua kalpa kashiamturuzpa. Awaruzpane puna wat kai. Anne maza kaizna mi, pitpara kwirakin, yan waintu FCAE kasa, kara kiwaintu Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.